Kơkuh bơni abih bang met wa, ƀing ƀôn sang khăp, ƀing tơlơi anai kơmơi kiăng pơđung hăng tơlơi ră ruai kơ tơlơi hơdip kơ ană ƀôn sang tar ƀar anih ta ƀăp lĕ. Yua anŭn tơlơi anai ih ƀuh kơ tơlơi kâo pơdah brơi tơlơi pơtĕ ƀuh rup pơtlon anai hiư̆m pă kơ tơlơi hơdip mơnuih ta. Yua ră anai kơ abih bang rĭm tơpul rĭm djuai ta hơdip ta kiăng hmâo tơlơi rơnŭk rơnua hăng tơlơi hiam klă, tơlơi abih bang tơm tơ đơr ta kiăng. Samơ̆ ră anai ană ƀôn sang ta ră anai hiư̆m pă? Pă nao pă dŏ ta kiăng hmâo tơpul, hmâo gơ̆p djuai. Yua anŭn ră anai ta kơdlăng kơ lĕ tơlơi hơdip rơnŭk đưm hăng rơnŭk ta anai ƀai hmâo tơlơi khăp prong yŏng dêh mĭ ma plơi pla. Jing ta ƀuh kơ lĕ rơnŭk anai ta lu hăng tơlơi pơkah phung, lu hăng tơlơi pơhil nač, lu hăng tơlơi ngă sat tơdruă. Lŏn ala Ơi Adai brơi ta ƀuh lŏn. Ta ƀu hmâo ngă sa prăk ƀôdah sa pran ta luč kơ tơlơi tla yua kơ ta brơi jao kơ Ơi Adai ôh. Yua anŭn Ơi Adai ñu jao kơ ƀuh lŏn ta hiam phăn yom pơphăn pơmă. Lŏn ala ta, ih ƀuh, met wa. Anŭn lŏn ala ta ƀuh hiư̆m pă. Ia sơngač čư̆ čan hung hăng, mă kơ tơlơi tơdruă. Samơ̆ tơlơi hơdip kơ ta hiư̆m pă, ta ƀuh lĕ Ơi Adai brơi kơ ta tơlơi lŏn ala hiam klă. Ơi Adai brơi kơ ta hmâo tơlơi hung hăng, Ơi Adai brơi kơ ta hmâo tơlơi ia sơngač, lŏm ta hơdip ta mă. Samơ̆ ta pô ƀu thâo krăn ôh Ơi Adai brơi ta hiư̆m pă, ñu brơi ta hơdip lŏn ala anai hiư̆m pă. Kơnơ̆ng kơ năm hrơi Ơi Adai, samơ̆ brơi ta mă bruă ih kiăng ta hơdip hiư̆m pă. Kơnơ̆ng ta kơmpŭ kơ ñu sa hrơi đôč ta kăn dưi lĕ mơ̆. Tăp năng ha hrơi ta dŏ pơ hrơi Ơi Adai mơ̆. Yua kơ kâo kiăng ră ruai kơ tơlơi anai. Ơi Adai kiăng tơlơi duah, tui hrăm, hmâo hăng tơlơi kơmpŭ, hăng tơlơi luă gŭ, hăng tơlơi pơlir tơdruă. Ta hơdip lŏn ala Ơi Adai ñu brơi ta hơdip mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, Ơi Adai brơi ta hơdip tơlơi hmâo pran jua, Ơi Adai ta hơdip brơi ta hăng tơlơi ñăk pral. Angin kăn luč prăk, yang hrơi Ơi Adai brơi ngă prăk mơ̆, ia mơñum kăn ngă prăk mơ̆. Abih bang dram gơnam Ơi Adai brơi ta ƀơi lŏn ala anai hiư̆m pă. Tơdah ta kiăng hmâo tơlơi hrăm, ta thâo kơmpŭ. Ta thâo luă gŭ, ta iâu laĭ Ơi Adai. Laih dơ̆ng Ơi Adai brơi hăng tơlơi rơgơi kơnuk kơna mơ̆ng ñu. Laih dơ̆ng abih bang dram gơnam Ơi Adai brơi ta soh sel đôč. Yua anŭn yŏng dêh ah, ta ƀuh hiư̆m pă tơlơi hơdip tar ƀar mơnuih lŏn ala dêh, ƀing soh sat ñu trŭn hiư̆m pă. Anŭn lu mơnuih tui tơña kâo hiư̆m pă lĕ ta hơdip kơ mơ̆ng anai pơ anăp. Ană čư̆ čan ƀôn sang mơ̆ng tơña lĕ gah ñu kơ̆t ñu jing hiư̆m pă lĕ. Yua anŭn yŏng dêh ah, kơ tơlơi mơ̆ng mơdah đĭ, hăng tơlơi yơh lĕ, ră ruai kâo kiăng abih bang bruă, brơi tui duah tui sem kơ khă. Lu wơ̆t, lu mơnit, lu črăn, lu blan, kơ mơ̆ng mơdah đĭ, kiăng ta thâo mưn kơ tơlơi hơdip ta, ta hlơi ta jing. Ta đaŏ kơ ta kiăng. Yua anŭn tơlơi đaŏ, ta kiăng hmâo tơlơi rơngai, tơlơi pơtlaih kơ bơngăt. Tơlơi đaŏ anŭn. Pơ bruă ngă ta kiăng kơjăp pơ bơngăt ta hiư̆m pă. Đa đa lĕ ƀuh kâo ƀu kiăng kơ bruă lŏn ala ôh, kâo kiăng kơ bơngăt đôč. Tơlơi anŭn ta hiăp pơplăm pla ta pô đôč, ană tring ah. Anŭn kơ pơmô tŭ ih pla trŏng hăng ƀôdah ih ngă pơdai. Phŭn pơdai ih hiam mơ̆, ih mơdah phŭn mơ̆ ñu hiam đĭ, anŭn yơh. Yua anŭn tơlơi anai ta ƀuh tơm klŏm kơmơi yơh lĕ anai lĕ. Hiam mơ̆ng phŭn mơ̆n truh pă asar. Ta hmâo pha ria ră anai. Ta hmâo lŏn ala. Ta hmâo djăp mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, ih ta kơmpŭ ih hiam yơh bơngăt ih. Pơ lŏn ala ih ta hmâo ôh. Hmâo pơdai ih ngă ƀu hmâo ôh, anŭn ñu bơngăt ih hiam mơ̆. Gĭt bơngăt ih anai tơlơi mĭn ih mơnao. Sa, ih mĭn tơlơi dŏp anŏ arăng anai. Dua, ih mĭn kơnơ̆ng ƀơ̆ng huă. Hưp ham bruă lŏn ala hiư̆m pă. Bơngăt ih kơjăp mơ̆? Ñu ƀu kơjăp ôh. Yua anŭn mrô sa ta kiăng abih bang kơ tơlơi anai lĕ hăng tơlơi kơmpŭ, hăng tơlơi mơnơ̆ng ƀơ̆ng huă, hăng hmâo lŏn ala. Yua dah Ơi Adai hrih pơjing ană mơnuih, ană tring ah, ñu hrih pơjing lŏn ala hlâo. Ƀu djơ̆ ñu hrih ană mơnuih hlâo ôh. Anŭn ai ta hơdip lŏn ala anŭn thâo ngă rơnŭk tơm gưl laih ta hơdip. Anŭn ană tring ah, ta hơdip lu gưl laih. Yua anŭn tơlơi anai tơm klŏm kơmơi ră ruai hăng tơlơi ta hơdip anai lĕ, ta brơi thâo mưn, thâo krăn lĕ abih bang hăng bruă mă. Laih dơ̆ng ta pơñen kơ lĕ kơ tơlơi hơdip ta, đaŏ ta khŏm thâo krăn kơ Ơi Adai. Bruă mă lŏn ala ta khŏm krăn pô bruă mă lŏn ala. Anŭn kah ta tui čem kơ bơ asar laih dơ̆ng bơngăt ta ñen čem yơh. Ta nao min ƀuh kâo đaŏ Ơi Adai, kâo thâo đaŏ Ơi Adai, lơ kâo thâo bruă lŏn ala, ƀu djơ̆ ôh, tơlơi anŭn lĕ jing tơlơi hiăp ta pơmluk kơ ta pô đa, tring ah. Yua anŭn kâo pĭ păng kơ bruă anai lĕ ta mă bruă, ta mă bruă brơi kơ lĕ lĕ. Mrô sa ta mă bruă brơi kơ ta pô, mrô dua ta mă bruă kơ ană tring čư̆ čan ta pô. Yua anŭn tơlơi hơdip ta tơ brơi thâo mưn, ƀuh pơñen, lăng pơklă. Ta hơdip. Kơ ta či ngă. Ơi Adai brơi lŏn ala, brơi đuaĭ đač kơ ta, đĭč ƀu hmâo rŭ luč prăk. Kơ ta, ta mă bruă lĕ hiư̆m pă ta kiăng, ta mă bruă kiăng prăk. Kiăng prăk kơ ta, ta prăk ta čem asar ta, hăng thâo hmâo lŏn ala kơ ta pô. Djŏp dram gơnam lŏn ala Ơi Adai rơh jing, čem prim djŏp mơta lŏ čem mơh. Čem kô̆, čem čŭ, čem rah, kyâo pơtâo, hmâo kyâo, hiư̆m pă. Kyâo čik, kyâo răng djŏp mơta. Ană mơnuih kar kaĭ mơh. Samơ̆ pĭ păng bruă, čem prim gơ̆, ñu hmâo dŏ lŭk pŏk lơi, čem kô̆, ñu dŏ čem tơpul čem kô̆ gơ̆. Čem čŭ, gơ̆ dŏ čem čŭ gơ̆, čem gač, čem ƀon, gơ̆ dŏ čem răng, čem ƀon kơ mơh. Ñu hmâo dŏ lŭk pŏk. Kơ ta hăng Yuan hiư̆m pă đeh. Ta khŏm hmâo tơpul ta pô mơ̆n. Kơ ta lĕ ƀu kiăng tơpul ta hơdip hăng Yuan ñu ta đa. Hiư̆m pă tơlơi anai ană tring. Yua anŭn tơlơi mơi rơlê ruă ruai anăm brơi ta ih ƀuh klă lĕ thâo pơñen hăng tơlơi gum gôp. Nao hăng tơlơi pơmĭn, nao hăng sa črăn lan, pĭ păng bruă, đa hăng tơlơi thâo krăn kơ ta hlơi ta či. Yua anŭn nao mơi brơi ih ƀuh boh lŏn, ih ƀuh laih, boh lŏn anai hăng yơh rơi. Laih dơ̆ng Ơi Adai brơi hăng tơlơi pơngač hiam klă. Anŭn mĕt wa. Wơ̆t kâo hăng ta ih ta thâo klă, pĭ păng ta hơ̆k mơak Ơi Adai čem rông ta. Ơi Adai čem rông lĕ ta, ta khŏm ngă hiam brơi mơnuih ring gah. Thâo đaŏ, lĕ thâo gưt, thâo krăn pơhiăp Ơi Adai. Laih lŏn ala. Rĭm čô, ană čô, ană mơnuih hlơi đaŏ Ơi Adai, hmâo tơlơi rơgơi kơnơ̆ng kơnăk sel đĭč. Laih dơ̆ng hlơi đaŏ Ơi Adai, ƀu hmâo ôh, ƀing rin ƀun. Hlơi pô ñu lĕ anai ƀuh kâo đaŏ Ơi Adai, kâo rin ƀun tơnap tap pơmă lah. Kâo hmâo asơi huă, hmâo ñăm ƀơ̆ng hmâo. Ơi Adai hmâo brơi ta rin ƀun ôh. Ơi Adai brơi tơlơi rơgơi, tơlơi kơnâo, ta ƀu tui duah ôh ayŏng adơi ah. Đơđa Ơi Adai brơi tơlơi hmâo tơlơi pơmĭn, đơđa Ơi Adai hmâo brơi hmâo pran jua, samơ̆ pĭ păng ta gum gôp hĭ. Tơlơi anŭn anai yôm phăn ta, ayŏng adơi ah. Ƀu djơ̆ ta dŏ lŏn čar Việt Nam ôh, dŏng sah, pă ih nao pă ih dŏ. Ih thâo pĭ ƀơ̆ng, ih hmâo tơlơi pơmĭn, thâo kơmpŏk Ơi Adai. Ơi Adai brơi tơlơi ih yôm phăn mơ̆ng mĕ đôč. Anŭn kâo ƀuh lu ayŏng adơi ƀôn sang ta đa mă mơguah, mă bruă, mă hrơi sa truh hrơi tơjuh. Hrơi tơjuh hrơi samơ̆ ƀu ƀơ̆ng ƀu djăp. Laih dơ̆ng, lu mơ̆ tơlơi kơƀah kơ ñu. Mă bruă lu ƀơ̆ng lu, mă bruă ƀiă ƀơ̆ng ƀiă mơ̆, ih ƀuh mơ̆. Yua kơ ta ƀu thâo kơmpŏk Ơi Adai. Samơ̆ tơdah ta kơmpŏk Ơi Adai, ta thâo kơmpŏk Ơi Adai hiư̆m pă. Mă mơ̆ng hrơi sa ta mă bruă đư̆ hrơi năm. Hrơi tơjuh ta kơmpŏk Ơi Adai yơh. Tơlơi anŭn Ơi Adai, sơbiă ih hmâo brơi tơlơi thâo hluh. Ơi Adai brơi ih hmâo pran jua. Ơi Adai mă bruă. Ơi Adai brơi hăng tơlơi prăk mah ih ñu. Tơlơi dŏ đom ih hiư̆m pă, Ơi Adai brơi. Sang anŏ ih hmâo ruă kă anai. Ƀu yơh, Ơi Adai mơ̆ brơi. Khă dah ih mă bruă wơ̆t tơjuh anŭn mơ̆, ih hmâo prăk hrơi ih mă mơtô ñu. 1 triệu, 2 triệu anŭn mơ̆, samơ̆ ană sang anŏ Ơi Adai ñu hiư̆m pă, tơlơi truh kơ ta đa ană ƀiă ruă tuam anai. Đa tơlơi rŭng răng tơlơi mơnă, mơ̆ng sang anŏ anai, lŏm ta, ñu luč hĭ prăk mơtô ta. Tơlơi prăk lŏn ala anai, hăm mơguah ih djă tlam arăng djă yơh. Samơ̆ hiư̆m pă ta brơi ta thâo pơmĭn kơnang Ơi Adai brơi mă bruă. Hăng tơlơi Ơi Adai brơi ƀơ̆ng huă djăp mơnit mông hăng tơlơi yôm yơh. Ơi Adai ta brơi tơlơi đaŏ ñu kiăng ta hmâo tơlơi gum gôp. Ƀu djơ̆ Ơi Adai brơi tơlơi đaŏ ta kiăng ta pơkah phung ană tring ah. Yua ră anai ta ƀuh lu kơ ană Việt Nam, lŏn čar ta hăng anai, pơngư ta hăng anai lĕ, dŏ rŭng răng. Kơ prăk mah, dŏ rŭng răng kơ lŏn ala, dŏ rŭng răng samơ̆ ta kơ lŏm ta. Ta dŏ phung rŏh ta ƀu dưi hơdip ngă samơ̆ ta lơkơt ôh. Kiăng ngă bruă kơ ană ƀôn sang khŏm tơbiă đuaĭ mă bruă kơ ană ƀôn sang. Tơpul ta ngă hmua pơdai, ih khŏm nao čŏng jah, ih hmâo thâo pla pơjeh kơtor, pơjeh pơdai, pơjeh tơmun mơkai. Ih dŏ sang anai ih thâo pla pơjeh kơtor thâo ôh. Yua anŭn anai ană tring ƀôn sang. Anŭn lu mơnuih. Gir yơh, gir, gir mbah soh đôč, ayŏng adơi. Mbah ta hiăp kiăng arăng gir, samơ̆ ta pô ta ƀu ngă hiư̆m pă lĕ. Hlơi gir brơi kơ ta, ta gir ta pô ngă ta pô. Mơi anai kâo tui mơi dŏ anih ta, mơi kơnơ̆ng thâo hiăp ană tring ah pap ñe. Samơ̆ mơi ƀu dưi djru ta ih samơ̆ ta lơkơt ôh, mơi kiăng ta ih thâo tui duah, tui sem. Hiư̆m pă lĕ tơlơi rơgơi ta, pô pơhiăp Ơi Adai yơh. Hiư̆m pă tơlơi thâo ih, mơ̆ng ih hmâo tơlơi gum gôp. Mơguah čô tlam anŭn cộng sản ñu dŏ hăng ta ñu ƀu brơi tơlơi gum gôp, ñu huĭ ta hmâo tơlơi rơgơi. Ñu huĭ ta hmâo tơlơi thâo, ñu huĭ ta ƀuh kơ bruă ñu ngă, ta mơ̆ng ih tơlơi gum gôp ĕ. Ñu yap ih jing sa čô mơnuih thâo hluh kơđi čar, ƀu djơ̆ ñu gôp, ñu prai hĭ yơh. Ih ngă anai lĕ kăn brơi lĕ mơ̆. Hơ̆k mơak thun phang brâo ñu kăn brơi lăm mơ̆. Leh dơ̆ng kơmpŏk Ơi Adai ñu kăn brơi lăm mơ̆. Yua hơgĕt lĕ? Dah kơmpŏk Ơi Adai ñu brơi ñu kiă kriê. Hơnai lu pơthai anai kơ ƀuh đuaĭ hơnai lĕ ƀing ƀuh mơ̆ đaŏ tlah mơ̆ng Yuan ôh, ƀing đaŏ kơ thun tui sa đôč đuaĭ pơthai, tu pơthai kơ ƀuh anai, brâo truh anai. Wăt kông yao mơ̆. Yua hơgĕt lĕ? Đaŏ kơ ñu yơh. Hiư̆m pă ăt đuaĭ mơ̆, yua hơgĕt? Ƀu dưi hơdip ôh jing hăng kơnuk kơna Yuan. Yua anŭn ană tring. Anŭn mông anai rơkâo pap ñe, mông anai kơ bơni ta ƀă anih ta ƀă blơi, ƀing khăp lăng, asăp mơi ƀơ̆ng blŭ đi kơ aniu. Thư ta ƀă anih ta ƀă blơi, kơ rit lơi rit lê, kơ tlê hơdip ană ƀôn sang ta ƀă anih ta ƀă blơi. Yua anŭn brơi ta thâo pơñen. Ană čô Ơi Adai ƀing pơdrŏng sah ƀing hiam klă sel đuč. Leh dơ̆ng ană mơnuih Ơi Adai rơh jing ƀing rơgơi kơnuk kơna kơ čơmô pơtô ôh ană tring. Tơlơi pơtô kơ yua ta pô pơtô ĕp. Thậm chí kơ dlô ta ta yua kơ abih ôh yŏng tĕ. Ta pơnăng hlâo djai kơ ta pô đôč. Yua anŭn Ơi Adai brơi tơlơi yôm phăn mă. Bơni ta ƀă anih ta blơi, ta ƀă blơi ƀơi hơ̆k mơak ƀing khăp lăng đi kơ aniu. Thâo hăng tơlơi hing krăp hrơi. Bơni ta ƀă anih ƀă blơi.